إعزان، السلام عليكم. بركات دارنا تيكلت ياضني غ ونوال نا، أنوال ما را نش غاساد، اللي غ نميار توگت ن تيرام زينين فولكينين د les chefs اللي دلنا تزرام. غاساد إن شاء الله را نسبرك يان الشاف سنت كولو، إيگات السي الحسين الشيباني. السي الحسين، برك دارنا. بارك الله فيك. ماشي بخير؟ الحمد لله. صحة فاطمة، لاباس؟ يا ربي الحمد على خير. الحمد لله. اللهم آمين. ما را نش غاساد إغ ت إنا ربي؟ واخا، إن شاء الله أستاذ، إن شاء الله نسكر يات تيرمت إن شاء الله، تيان la salade, salade de crabe. Salade de crabe. نعلم بعدا les ingrédients. دار غي نحتاج إن شاء الله خيزو، سنات ن خيزو، يات الخيار، إميك ن الربيع، تيفيا ن crabe، سنات ن مطيشة، الحامض، إلا دارنا غي la mayonnaise، توجد ديالها، la mayonnaise، أزاليم إشلضن، تيفيا ن ودمر، تادمرت وفولوس. ن وفولوس. هي، les crevettes، الجلبانة. تينوشين، سنوات غ وامان. أ تنت نسنو غ وامان إن شاء الله، أ تنت نسنو غ وامان. إميك ن الحامض، تقريبا يا سنات لمعالق العصير ن الحامض. أزماي ن الحامض. أزماي الحامض. غونا نتينينا البزار، تيسنت، التومة. واخا، أنزل إن شاء الله، نسكر إن شاء الله إميك ن وامان أد رغين إن شاء الله. يعني را نيري الكسرونة. إيه، الكسرونة إن شاء الله. الكسرونة، نگ گيس تقريبا منشك د وامان؟ ربع لتر ن وامان؟ إيه، ياك، تقريبا. كدي تزرام، را تن ناج أد سيسن. گيت غينا، لالة فاطمة، الله يرضى عليك. راه تراه سكال. Voilà. را گيس تگت تينوشين، الجلبانة؟ إيه، الوقت نا غ رغان وامان، عاد نسكر إن شاء الله الجلبانة إن شاء الله. سيسن وامان. إيه، واخا، إيه. واخا. المقلة ياضنين، هاد السنيقة، أ گيس نسنو les crevettes، نسنو ديغ أدمر ن وفولوس. نسنو گيس، نگاس إميك، غاس إميك ن تنوي. أس كل التنواس خد هدا. أس نسكر غير إميك ن تنوي إ تفيا ن les crabes. Les crabes. إيه، واخا، يا نديرو كولو تسطرف. على بركة الله. درك كاد نبدو، لالة فاطمة. أرا غيد أ لالة فاطمة، الله يرضي عليك. إيه. درك نبدو غ ودمر ن وفولوس. نبدو غ ودمر ن وفولوس. أ ت نبي س طريفات مزينين، أس نسكر زوند إمكا، وما حتى نسكر يان إميك ن الزيت. المقلة؟ إيه، يان إميك ن الزيت تابلديت. دميتول. منشك ن الزيت تابلديت؟ إيه، بارك الله، جازاك الله، فاطمة. أد غيك تن نبي كولو تن طريفات مزينين. تقريبا دارنا غي تاغنجاوت مقورن ن الزيت تابلديت، نگات غ المقلة. المقلة راد گيس نسنو تادمرت وفولوس، تا تزرام أر ت إتبي سي الشيباني، د إسلمان، الكروفيت د les crabes. هاد les crabes. هاد غيكاد، هيا أ نبدو أ لالة فاطمة. تادمرت وفولوس نبيت لطروفا مزين. صافي. اللي اخترها، بسم الله. أ ت إن نزايد إ الزيت تابلديت، نوجه لي خصيص، را ست نسماس. نگاس، بسم الله، إميك ن البزار. هاتينا هيك. شنو؟ البزار، تيسنت. إميك ن البزار، إميك ن تيسنت. سكراس الحامض، يات تغنجاوت ن الحامض. تاغنجاوت مزين ن وزماي الحامض. إيه، أزماي الحامض. من بعد أس تسكرت إميك ن التومة. منشك ن لفصوصا ن التومة تبيت؟ غير يان أ لالة فاطمة. راسي لا جا يا، يان لفص. يان لفص ن التومة. انتي سكرت. نبيت مليح، را ت إن نزايد إ وفولوس تانتا. نبيت مليح، هادي غير غيد. را ت نسماس باش أ يرعي د وفولوس. وكان أفولوس نتا أر د إنوا د ومنيد. فيساع، أفولوس ور أ يتامز تينوي. أرا د الزجاجة، لالة فاطمة، كيم إعزا ربي. Voilà. صافي، تساعت لغينوا بلا سير الخدمة هناك. هاد غيكان أس نسكر زوند الخدمت إ الكروفيت. أسي ن فاطمة، سكراس إميك ن الزيت. سكر الزيت غي. إيه، هاكاك. سكراس إميك ن الزيت تابلديت. را نت هادي إميك ن الزيت تابلديت. المقلة اللي غ نسنوا أفولوس، را ت ناج، را ن نكس أفولوس، نگ گيس الكروفيت. الكروفيت سكراس هاتي العطرية نس كولو. الكروفيت نسيرد ت، نكس اس كولو إفركي نس، هكا اللي تزرام. نكس اس كولو إفركي نس، نگاس إميكيك ن الزيت تابلديت، نزايد اس تين إميك ن البزار، إميك ن تيسنت. الحامض. الحامض حتى نتا، أزماي الحامض، غير إميك، تاغنجاوت مزين. تيسنت. إميك ن تيسنت. إيه، يان الطرف ن التومة. ولا بدا. كلي نسكر وفلوس، نسكر اي القيمرون. ايه. دغيكاد نسنو جلبانة ولا تامز تينا يشنا. ايه. الكسرونة ومان لي سيس، جاتنا لي خصيص مزيان، لي سنيغ تين يس ربع لتر ومان، جلبانة، درنا كوني الكمية د جلبانة، نتنوشي. راست ناج اتنو، انت ناج اتنو، دومني د ورا بهرا تامز الوقت. إيه، ور تامز الوقت، ور تامز الوقت نشنا. حرك شي شوية، لالة فاطمة، من حركيس. هاد غيكاد ا فاطم، انزري انحكا خيزو. صافي. على بركة الله. انزري انحكا خيزو كلش. خيزو نصغوص نكساس تيفكيان وفلا. ايه، نختار تنزري خصني مقور، نختار مزيان، ماشي مشكل. ايه، رات نتحكو س غيكنا نرا. اييه، خصني نكمل هذا. باش يقيم يبين يميك، خصها تنزل، خصني. مهم، تنمقر. تالي مقرن. اييه. البلاصة اللي مقرن الحكاكة. هادشي ما كان الخطيب. تسحت اللي غن ولا الخطيب، تسيرت غير خلط انت دو من الفلوس. ولا دير لي نوني هادي غير الكروفيت. غير يكس الكروفيت، يسير اس، يسكاس crevette royale، غنى مقرن. ناخد crevette rose زون نتا. ناخد كروفيت. باش تيفيي ن langouste. ناخد كروفيت langouste ندر تين نغيلان. اييه، حيت ندير انا ماشي مشكل. Les crustacés. غير درت نكيس. اييه. الكروفيت ينوا غيلاد، نكيس. ما را نسول نزايد، شاف؟ Les crabes، la chair les crabes. تيفيي les crabes. تيفيي les crabes، les crabes كلي س نيغ يا واناو ويسلم. اتي يوجد داريد بيسلمان. ادغي كان انحكا، ولكن الخيار ماشي نحكا اسلم اد فيها. Les crabes انتا ولا نزيد الهضري هاد. اوهوي، ولا نزيد الهضري، باش نزلو الناس. هاكاك. ادغي كان نزري نسكر يان décoration س الخيار. ولين تتنحكا، بس نسكر زون ديمكا. راس نتيني taillage en tronçons. تاغرسا اد لي سات نبي taillage en tronçons. الموس اد يغدي. الموس اد راس نتيني فيت بوم. وكانت الا الاشكال غير هاد يفربي les décors نا نرا. راه تخت الموس نتريت، كرتيس ديكور نا تريت. اييه. باش شي بركة. هاد كيدير سي الموس. كتنبي طريفات مزيان مزيان بينكا. وقت اللي غ نتبي الخيار س الموس ان اللي سانسكر ديكورات، ارتدا نتبي س الموس تيمدوارين مزين زوج شكلات. الله يجعل شي بركة. هاتي لي الباكيت يوجد. انبي ماطيش باش نسير الديكوراسيون. Les crabes، يسلم اد اتيد انوا. الصغاديني، يخصها دا سور نقلا س الزيت ولا نقاس حتى العطرية. اييه، وراك الزيت، الزيت، العطرية. رتنج غي كان، رات نسنو غ المقلا نيت اللي غ نسنوا افولوس د les crevettes. وعلى بركة الله. اسعلين لالة فاطم. هاكا. هذاك الجغل مسا تسرعت. أقول لك نتنسى. غير غيلاد سي شيباني يحوكا خيزو، يبي الخيار في تغرسا لي ساونيغ، مطيشة نتا تبيت في وزمان لي تزرام. مثلًا ما تيغلى. اييه، دوك هادي ان شاء الله، انا ماتي ان شاء الله نعدل la sauce tartare. La sauce tartare، la sauce tartare. تيلي المايونيز، la base نس المايونيز. ايميك نخيزو، د يميك ن الربيع. من الربيع عندنا تيدنا يسخن. نحكها الربيع، بسم الله. الربيع اتي نحكها مليح. اتنتقرد مليح. اتنتقرد مليح. اتسرعت غ la اييه، ان شاء الله. يقري تغيير لالة فاطمة، يرضي عليك. ستين كل يسفى، ياك؟ اييه، كل. ناسي ايميك، القياس ن وزاليم. تقريبًا زوند غيكاد. القياس ن وزاليم. غير يميك وزاليم. اييه. ار نتقراد الربيع. ارديس نتبي، ارديس نتقراد حتى يميك وزاليم. درنا غير سنات تغنجاوين مقورن la mayonnaise. اييه، سنات تغنجاوين مقورن. وغراف. اييه. خلطيس، لالة فاطم. را نتسراع غيلا. هو دغيا هاد la sauce اد تلا كيس كراط. أيوة. تيلي كيس la mayonnaise، د وزاليم، د الربيع. لا، أختي، أر تسمى les dérivés، يعني العائلة la sauce mayonnaise. تلا كيس la sauce tartare، تلا كيس la sauce aïoli، تلا كيس la sauce gribiche، تلا كيس la sauce، أر تكا la base نس، أر تكا la base نس، أر تكا la base نس la sauce mayonnaise. نزيد غير كرا ن الحاجت، تبدل سميت la sauce mayonnaise. هي لوقتنا نزايد كرا اي la mayonnaise، أيوة، تبدل سميت ن la sauce. ايغ ناس نزيد غير يميك ن كاتشوب، راه تسمى la sauce cocktail. غير يميك ن كاتشوب، اس نزيد يات تغنجاوت كاتشوب اي la sauce mayonnaise، راه تك سميت la sauce cocktail. صافي، نتسنى صافي. فاطمة، الله يجعل شي بركة. وبركة، أنزري إن شاء الله، استخدم إخلاص ديالك. إيه، عطينا فاطمة. Imkn ad tzayd, lmucahidin lkiram, xtti la salade frisée, umma ɣwi, ar asn nttini les crabes. Ɣwi les crabes. Rad asn tn nasi s lmqquṣa, ɣir ḍrb ɛla ḍrb. Ɣwad iga aɣlal. Aɣlal. Aɣlal n islm-ad les crabes, ar ntkkis, ar gis ttilin sin ifassn, sin ɣ tuẓẓumt, ɣ lajnab. Ɣwad iga aɣlal-ns, ar ntkkis tifiyi ɣ ugns. Nukni nkkis tifiyi, hati nsnwa-tt. Nujja ɣwad bac a sis nskr ttzyin. Ḥtta bac ad awn nfk yat lfikra, a tssnm mamnk a itgga islm n les crabes, i wanna t ur issn. Iya, ṣaḥ. Bda ka ar gis nskar la soupe, ar gis nskar les potages, ar gis nskar ttqdim. Waxxa a lalla Faṭima, lubya waqila hati tnwa. Allah ijɛl lbaraka. Jlbana. Ra stt nstti. Iya, hati nstti-tt a lalla Faṭima. Bismillah. Nskr-as aman ibrrdn. Bac ad tɣama ṭri. Iya, bac ad tɣama ṭri. Ra nsrɣi islman-ad, acku ur ta tn nsrɣi. Islman d ufullus. Yat lfas-nni, masalan, kmmi zzri-d xtta, xtta s ɣid. Voilà. Ka iskar imikk. Jlbana ɣilad, lliɣ tnwa cwiy n lwqt, lwqt lliɣ tt nsnwa ɣ waman, lliɣ tnwa mliḥ, nstti-tt zɣ waman rɣanin, nga-as imikk n waman brrdnin, bac ad tɣama dima tzgzaw, ṭri. D imikk n lḥamḍ. Nga-as imikk n tisnt, imikk n lbẓar, d imikk n uẓmmay n lḥamḍ. Bac ad tḥafḍ f llun, ḍaruri as nskr aman ibrrdn. Iya. Kullu tn rad tn nxlḍ ɣi. Rad tn nzayd i islman. Bac ad asn tfk yan llun izgzawn. Iwa, ɛla barakat llah, ḍɣikad rad nzri s ttqdim iɣ t inna Rbbi. Bac, ixṣṣa ad ɣi tamẓ l'équilibre-ns, ad ur tḥrrak s ljiha wala ljiha yaḍnin. As tn nkali s maṭica. Iṣḥa. Ṣafi. Asi-n ɣid. Ar asn ntgga maṭica. Ḍɣikad tbrrk, ṣafi. Uɣlal-ann n islm n les crabes, bac ad iɣama yumẓ ttawazun-ns. Rad as nskr. Agns-ns, nga gis salade frisée. Bac ad d-ittall imikk n la salade, ha? Bac ad d-ittall lḥcwa lli ra gis ng ɣ ugns-ns. Ilmma rad as ntgga imikk n xizzu lli nḥukka. Asi-d daɣ xtti, tzzrit a lalla Faṭima. Njib-d imikk n la salade tbayn. Ɛla barakat llah. Ɣilad ra ilmma tn ntɛmmar. Iyyih, blati. Fk a Rbbi ma s tn ntɛmmar. Hati, yan uɣnja. Bismillah. Ar yakka rriḥt a lalla Faṭima. Surtout islm n les crabes gis yat rriḥt cwiy ijhdn ifulkin. Tassaɛt lli, luqt lli t inn nluḥ ɣ lmqla ar inwwa, yut-t lḥma-yann, ifa yat rriḥt, iwa, ijhdn, les crabes ifulkin. Zun d rriḥt, zun d ttaman. Ad tt-inn nḍḥi ɣi a lalla Faṭima. Nukni walu mad as nskr ɣilad, nkkis-as-d islman-a lli xtn nsnwa, ra nasi-n. Ṣaḥ, chef. Allah ijɛl lbaraka. La décoration, nɣd asfalki, ar itɣama lixtiyar-nnun, wanna iran asfalki, skrat s ɣwanna tram. Darun lixtiyar, ɣir bda tskrm lḥsab ma d-ittackan d islman. Asi-n ɣid a lalla Faṭima. Ḍɣikad as nskr imikk n la sauce. La sauce tartare. Mn bɛd nskr-as yan ṭruncat n lḥamḍ. Lḥamḍ, ṭruncat ntbbi f mdwwarin. Iwa. Ntbbi f mdwwarin, nsrs-t ɣi. Nskr-as la sauce tartare. La sauce tartare, ar gis ttili la mayonnaise, rrbiɛ d uẓalim. Rrbiɛ d uẓalim. Ḥtta ixtar mad tqddmm ṭṭabaq-nnun s ɣikad. Si Cibani, ar k bahra nsnimmir f tirmt n ɣassad, tga tirmt bahra ifulkin. Baraka llahu fik. Tfit yat lfikra i middn f islm n les crabes. Iwa. Wanna t ur issn, hat issn ɣassa, yissn ɣir tinwit-ns, mamnk s inwwa. Mn ṭabiɛat lḥal. Ar k bahra nsnimmir. Baraka llahu fik. Rad, in ca Allah, lḥalqat nna d-yuckan, rad aɣ d tawit kra n tiram ifulkin, in ca Allah, kra n lmɛlumat igan ljdid. In ca Allah. Tbarek llah ɛlik. Ya Rbbi iɛink. Baraka llahu fik. A imnnayn iɛzzan, lḥalqa n ɣassad nsnwa islm n les crabes, les crevettes d tadmrt n ufullus. Taɣarast lli as nskr, mamnk as tn nsnwa. Wanna ur ifhmn kra n tɣawsa nɣd wanna dar kra n tannayt, l'e-mail lli ttannim ɣilad ɣ umiẓar-nnun. maranchghassad@snrt.ma. Nujja-awn ṣṣaḥt d lhna ar lḥalqa yad d-yuckan iɣ t inna Rbbi. S unaẓur-nneɣ Ɛli Ɛbari. Inna ccayṭan lḥeqq, inna ccil n dafiɛ, si tiɣratin wa tettawi ɣer tibṣriyin. Imerrayen. Ckan srid ay timuri ɣer-sen laẓer. Ṣabir. Ay ammu i nekka. Ak unaẓur Wahib. Ula tanmutti ɣer temdint n Tassurt, mani ɣa tṣarem akid-neɣ min d-nsujed di rriyaḍat n lebḥer. Qqimet akid-neɣ lebda di telfaza n Tmaziɣt.